بھائی، آپ کو عید مبارک۔ موبائل بس ہمارے تو باہر ہے یار، بس کوئی اور تو تو کی دے۔ 5 روپے والا، 10 روپے، 20 روپے۔ ہاں؟ دکان تو کھلا ہوگا یار آپ کے خیال سے۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے میرا؟ بڑا یار مرا، دوریا۔ سکنا چل والا۔ اچھا، یہ مردا مٹھائی ئے وراں۔ ادا یہ مٹھائی ہے، کلا مار دیتا۔ مٹھائی کسی۔ صحیح سر۔ بلوگ آوار ہوں، مائی گنگو والی پلا ہے، ہورا ورتا۔ اچھا۔ پیٹے کتنے سعید سجے مزہ بڑتی۔ دیر سے ہاں۔ مزہ نہ ہوتی یار، است پر حال۔ ملا یکے واستہ عید نماز ہم چکے کہ سا، من تو فون نہ کتا۔ یقین آ گا۔ بابا گوشت پہاڑ پٹی کندے پدیوں، مطلب کشوں، مطلب ملا درا ما در سے، ما سے مرد کلاشی ہونے کی۔ کشان نو، ما مطلب یار، اے ان برکتی قرآن، عید اچھے۔ اولی تے چکر مزہ یار، اے دے صفا سے۔ عقل رو بور کنا نا۔ ادا موسم تنا مزہ نہیں یار ادا۔ بھائی، ما مستری شروع بھی کر۔ من سیم جو ہے، ہاں؟ بھائی، ما مستری شروع بھی کر۔ اے ادا چالو ہو مدا، سے زندگی نے وائی فائی۔ انگا۔ وائی فائی جنگی یار، وائی فائی نہیں ادا، سگنل نہیں یار۔ اللہ نا۔ اللہ یا پوائنٹ ایستی سگنل ہے، وہ تو میں اندازہ مطابق زندگی۔ یہ بڑا یار، انو نما نوکری گاڑی کا تھا۔ اور تیاری کا طرف رہا۔ ما تیار نہیں۔ تانا تیار نہیں تھا۔ عیدی ءَ دے چرا۔ عیدی ءَ دے ما، عیدی ءَ پڑھنا مارا۔ عیدی ءَ گندی رہے یار، سنگ برا سا عیدی ءَ دے۔ ما۔ عیدی مار جا تو ما، ما روپیہ پھدوا گون نستی کہ ما کیسے زہر رہے ہو۔ شوق کرتا ہو جائے، مار عیدی ءَ دیتے۔ ما یہ ہی نو کسے بیا مرچی دا عیدی مہ دیے۔ ما تو روڈ تک لکی دیو۔ مرسی گزارا نہیں سے۔ السلام علیکم یار، عید مبارک۔ او، عید مبارک، عید مبارک۔ اللہ خیر کرے، سلامت آپ کا۔ اے بھائی، آپ کو عید مبارک۔ عیدی دو۔ اللہ خیر کرے یار۔ ٹھیک ہے۔ عید مبارک دینا برو تنگا۔ عید مبارک، عید مبارک، روڈ پھر۔ چاچا فتیا۔ دو۔ تانگرو گئے۔ تانگرو گئے۔ لو بٹا رستہ۔ ہاں؟ لو بٹا رستہ۔ نوکری طریق نہ بولے۔ بوتل بوتل وارتے نہیں، نوکری لوٹ تیری۔ لو بٹا تیری، ہاں۔ ہاں، ہاں۔ چلو، سنگتان سلا، اگی بولو کہ سر بولو۔ ہاں۔ اللہ یار، ایسے نہ موبائل پر کیا بارتا۔ نہ، نہ یار، موبائل کس نہ بارت۔ ہاں؟ موبائل کس نہ بارت، بار یار، بس کوئی یار، اور تو تو کی دے۔ ہاں، ورکوٹا موسم آگن تنا وی آئی پی، ہاں۔ یار، مرا۔ یار، لگ کر رہا یار، پانی میں سے گرتی رہا، لوگ سیدا۔ بس یہ درو سمسم جڑا کو سدا۔ انگا، بس یہ جو اسٹیپ بس ویزا۔ ہاں یار، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ یار، مرا۔ ہاں، ہاں۔ یار، تیرا موبائل بول کے بر، مدوزانی خطرہ باز ہے، کوئٹہ، بول۔ آگے لے نا، میدانی روڈ برو، سب کے دیا موبائل بولتی ہے۔ دال کی برتن میں سکوٹر دے حال بسا۔ سکوٹر جو روی گئے، ما گت کلونی۔ یہ ایسا ہمارے ماں کا ٹانگ برتا ہے۔ اے جو روی گئے، یہ فل اسپیڈ ہے، اسی نہیں۔ ہاں۔